कहाँ मार खाई के आया, बतावा? कहाँ आँख दीदा सब मारी बार एकदम करिया कर देबा। के मारिस तुका इतना ही? ये सारे डॉक्टर, मजा लेता हा? मारा गा ही, ओका दवाई करा, मरहम लगावा। आ ये आए कि जौन डायलॉग मारता हा ना, अबही तोका सारे सही कर देब हम। जनता नहीं तू हम के ही? अरे हम बस कुछ जाना चाहत ही, कहाँ ई मरिया खाया ही, कैसे मारेन, हम जानी समझी तब दवाई करी तो है। तो जाना चाहत हा, तो सुना फिर सारे नीके। यही नागपुर में रहिन ही, हुआ सारे शुरू हुई गन, एक ठी औरंगजेब का जिन जिंदा होइ गया है। फिर देश में कोनो न कोनो जिन जिंदा होत रहत, कभो पाकिस्तान के, कभो जिन्ना के, तो कभो अब औरंगजेब के जिन जिंदा भा है। वहीं ग रहे बाजारी, तो हुआ सारे न एकाएक पत्थरबाजी शुरू होई गे। वहीं हम ग रहे सब्जी ले, होई गे रगड़ी रगड़ा। जानत हा फिर आगे का होत है। जिन्ना के जिन के बाद ई औरंगजेब के आ हो? के है औरंगजेब ई? तुमका सारे डॉक्टर कुछ नहीं पता है। जब तू उहे डॉक्टरी पढ़ाई करे हा, कोनो ओह तरह विषय पढ़े ना यार, का जनबा जिन्ना का? और इनका औरंगजेब का का जनबा? देखा तुका हम देखावत ही के है, देखा तोहरे पीछे, देखा वही अहैं भाई। देखा अपने पीछे, देखा घूम के, घूम पावत हुआ तो। अच्छा, तो ये हैं औरंगजेब। औरंगजेब के है? इनके सारे का बताई, लावा पहले हमरे सुई लगावा दर्द के, तो फिर तोका हम बताई इनके बारे में के है। हाँ, हाँ, बस रुका, आवत ही है। नर्स लाई जाए तो थोड़ा सुई लगाई, तब तक बताई देते हैं। अरे, ये है केहू ना, ये सरऊ है कि मुगल बादशाह, पहले मुगल काल जब चलत रहा देश मा, वही समय के ये औरंगजेब उहाँ के बादशाह रहेन हमरे देश के, भारत के। तो ये आक्रांता रहे, सब आए के बस गए रहेन ई ठाईं। यही भारत में खाइन पिएन, यहीं मरी गए। अब इनके कब्र बनी है नागपुर में। तो सब कहत है, कहत है सब जौन है कि जितना हिंदू है, उनका बहुत परेशान करे रहन, बहुत मारत पीटत रहन उनका। यही भी रहन का विरोध होत बाटे हियाँ। वहीं हमरो रहे, हमरो रेला गए, मारा गए सारे, उठा उठा पटक देहन सारे, हमका मारेन एकदम गर्दा मचा देन हमारे। बहुत रेला गा, लेकिन माने क परी। ये सारे डॉक्टर, हंसे तो ना हमका देख के तू। अब कहा 3 लाख में सुई लगा दिया, पिराता है बहुत हमरे, जान लिया अगर रहाई सही बा। ओ मार होई गया है एकदम, जान लिया कि वहाँ दंगा होई गया पूरा एकदम। हम तो कोनो तरह बच के भाग निकले हुआ से। और एकरे सारे कबर हुआ चाहे रहा है, चाहे ना रहा है, हमसे का मतलब है? लेकिन हम फ्री फंड क रेलाई गए, बतावा। एकरे सारे के चक्कर मा हम, बतावा, सब्जी नहीं ले पाएन। और अब जौन है, एक सारे मुँह देखत ही हम, ई सार मर मुराई के 300-400 साल होई गा मरे, बतावा, फिर जिंदा होई गा है। अब एक कब्र बोलत गया है, कब्र, बतावा, 30-30 जने मर घायल होइ जात है, वहाँ दंगा मा होइ जात है। एके सारे क जिंदा करे क कौन जरूरत है? एका के मानत है सारे क, बतावा, जब इतना बड़ा आक्रांत रहा, क्रूर रहा ई, जब हिंदुअन के मारपीट करत रहा सबके साथे, मंदिर तोड़त रहा हिंदुअन के, धर्म नष्ट करे के ताई, तो एके सारे के साथ के देत है? आज के जमाना में एके सारे के ढेर लड़किया बच्चा घूमत है इहाँ ए देश मा, उनसे बहुत बच के रहे का है। ए पता नहीं कहाँ के, के का अपन आदर्श मानत हन। अरे माने का है तो अब्दुल कलाम का माना, उनका न मनिहैं, इनका मानत है, का जानी कौन उपाधि हासिल करे रहन सरऊ। अरे मोरे दैया, अरे मोरे दैया, तोका बहुत मारे हैं। अरे सारे कौन मारे तुका ई? के मारिस, हमका बतावा जल्दी, हम बदला लेके रहब। हमका हमरे बदला लेके, हमरे खून, हमरे एकदम नस फाट जा रही है, जब तक बतौबे ना तू। ये टुनटुनवा क माई, तूहूँ आई गऊ हमार अब खिल्ली उड़ावे? अबे तक ये सारू डॉक्टर हमरे पीछे पड़ा रहन, तूहूँ आई गऊ। बतावा, हाल चाल नहीं पूछत क्या? मतलब मारा गई हूँ हम, सब्जी ले भेजे रहू, देख लिया कौन हाल भय बाटे। अरे सब्जी के सर गए, कौन सब्जी? अब जब तू ठीके ना रह गए तो कौन सब्जी? हमका सब्जी नहीं खाता है, हम सब्जी खुदे हो जाता है अब। गजब के दोनों प्राणी यहाँ झगड़े डावत ह अस्पतलियों में। ऐसा ह, पहले बतावा तो, कैसे पूछ के अंदर घुस गऊ? तुका बहरे रहा कहा, हम इनके सुई लगावे जाता ही, इनके हम दर्द बांटत ही, इनसे बतलाई के इनके हाल चाल लेता ही, तू कैसे अंदर आई गऊ? ये सारे डॉक्टर, तू हमका जानता नहीं है हम के ही? हम इनके वही ही, समझा? हम इनके वही ही। और जितना मया होता था, हम वही उठाए पटक देबे, वहीं छितराई जाबे। कहा डॉक्टरी सारी निकर जाबे बहरे। सीधे सुई लगा दिया। हम कहे, हमसे ई जिन पूछा कि तू अंदर कैसे आऊ, हम घुस गए बस। अरे, तू बताया नहीं, कैसे चोटाई गया ई? अरे, का बताई टुनटुनवा के माई, देखा तोहरे पिछवा एक जने है, औरंगजेब, कौन पता नहीं कौने जेबी से निकरा है, इनके ठी कबर गया है, वही कबर के ताई जौन है झगड़ा होइ गया हुआ। सब सारे जौन है पगलान है, धर्म के नाम लेके सबके आंखें में पट्टी बंध गे बा। सारे जौन है उल्टी गेन लेके हमरे ऊपर आए के। बतावा, हम सब्जी लेके लौटा रहे, एकदम समझ लिया, घरे पहुंचे वाला रहे, लेकिन मारे जौन है पीट के बहा देहे हमका फ्री फंड मा। कोनो हुआ हमका छोटा रिचार्ज समझ के पीट डालेन सारे। अच्छा तो ये डॉक्टर, तू सुइया लगौबे कि नहीं? नहीं तो अगर सुई न लगाओ, हम सोई जाई। सारे हमें दर्द हमका सहा नहीं जात बा। हम बहुत रेला गा ही, समझा? हमार दर्द समझ नहीं पावता तू। हमार दर्द ई सारा औरंगजेबवा समझत होई। तू का समझब्या? अरे डॉक्टर साहब, काहे लखत हा? लगौते काहे नहीं सुइया इनके तू? हाँ भाई, सुई तो लागी, लेकिन तुहका हटैक परी हियाँ से ना, तो लागी। अच्छा ठीक है, हट जाते ही हम, चला, लगावा तो सुई। अच्छा तो पप्पू जी, अब आवे लेट जाए, तो हम सुई लगा दी तोहरे, ठीक है? हाँ, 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 लेटत ही। हाँ, अब लेटे के परबे करी, और का करी? लाग गए तोहरे सुई अब। अरे सारे, लेहे के पिरवा देहा। अरे पिराए तो हइये, सुई या चूंटी के अस लागत, सुनत नहीं के, ये चूंटी काटत है, वैसन तो होत है। सारे डॉक्टर, तोहरे लागत पता लागत, तू तो दिन भर चोंकत रहा सबके। अच्छा, ई एका सारे हम, ई जौन औरंगजेबवा बाटे, एके फोटो हटाई दे अब डॉक्टर साहब पीछे से अपने। ई एका देखे अब गुस्सा लागत है हमका। एकर सारे हम मुंह नहीं देखा चाहित। एकरे वजह से, एकरे वजह से हम जान लिया आज बहुत रेला गा बाटी। हाँ, हाँ, भाई, हटवा दिन जाता है, टेंशन ना लिया। ले आप अपनी मैडम क बोला लिया, दूनो जने बोला बतला, हम चलता ही। कौनो दिक्कत होइ, बता देह हमका। चला गए डॉक्टर? हाँ हो, तू बतावा, कहाँ ई इतना मारा गहा ई तू? अखिया, मुहना, गलवा सब मारे यहाँ चरखा के लिहा एकदम। तो अरे, तुका सब्जी ले भेजे रहे, अब तू अकेले मिला, अब तुका बताई हम, मन कहत हम आज हाथ साफ के ली हियाँ पे। आवा, आवा, काहे खड़ी हा? मुंह उठाई के चली जाऊ सीधे। अरे जाए के डॉक्टर से मिला, दवाई पर्चा वर्चा लिया, कटावा रसीद रसीद, जौन पैसा वैसा सब जमा करा ओका। हमका ले चला घरे हियाँ से, एक दो दिन रेस्ट करब, ओकर बाद चलब घरे, तो फिर हम आगे काम में जुटी। चला ठीक है फिर, तू आराम करा, हम जाई डॉक्टर से मिली। जा, जा, औरंगजेब के सारे के अगर कहूँ देखाए कुछू, तो ओका सारे के फाड़ डाऊ। जे औरंगजेब से बात करे, ओके का बताई सारे के, जाए दिया, छोड़ा, ओकरे बारे में बाते न करू, तो कुल मिला के मुंह उठा के चल दू हुआ पे, जहाँ चले का है।